ادا جی۔ منا اے عزت اللہ داتا، پھیری اے، چیار مردم دراہ بیگ ایں، یکے منا پسے دیگ ایں، یکے منی کوڑی اکو منا برگ ایں، یکے گاڑی یارگ ایں۔ ترا تکلیف چے نا؟ تو مردم پرم گئے برات، انسان مرگی دستے من، انسان قبر دروگی، بلوچاں کل سادہ مردم۔ ترا چے تکلیف اے؟ ما تی ہو دو کھنا گئے۔ حرام میں ورگ اے، ہمیں حرام مار دے ورائن گئے۔ ما ورتی دا، ما تو ورگ۔ سیاں، ترا کوئی پھیری نہیں، ترا کوئی بزرگی نہیں، تو مردم تانگو سر بنا مردم دراہ بیگ ایں، کوڑی شی دراہ بیگ ایں۔ کئے دراہ بیگ ایں؟ دراہ جہاں دراہ بیگ ایں۔ دل کے نہ برے، اللہ من۔ کل منا من گا۔ انسان بھی۔ ہاں، یار شے مرد کہ سندھی اے مرتگا، اور جنازہ دے سندھی منا کوڑی تو مرد دراہ بیتا۔ ہمار شی تے مرد نی۔ نی مرشی چالاکی مخا، ترا خدای تو دستے ٹوپی دی پادا رہے، مرشی دورو کیا کہ آ رہے، میں بےعزتی مخا، ما ہی کا، ما تو کا صافی کرن، ترا یہ شے نستا، پر مری گھروں خطر چیز دیتے بنا دیا۔ ما شباب برتے مسیت تے دیتے، برتے لوٹو کے روڈ رستا، ما دیتے شی پرم تو ورگا۔ ترا تکلیف چے نا؟ منا تکلیف دارا ما، ما آرام نہ ورو۔ آ گو درک، درک برو درک۔ ما مرا درک برو درک۔ روڈ سے برو، میو تک میرا خرم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام شاہ۔ شاہ، بسم اللہ۔ بس آتے دی بلانا۔ او بڑے بات ہو رہی ہے، یار میرا ٹھیک ہے۔ دعائیں باش پورا خوش ہوں، تعریف ہم بڑھوں، ٹھیک ہے۔ اب بتا، آ فیرش کرا دے نا۔ نا۔ چاہے دے، چاہے دے۔ نا، بھی بچا نہیں سجرا مارتا۔ ہاؤ۔ ہاں، بچا نہیں سجرا۔ ٹھیک ہے، اچھا۔ آ فیرش کرا، تو کھانا دے۔ اچھا، بڑے بات ہو رہی ہے، خوش ہے میرا، ٹھیک ہے۔ خیر ہے، من خوش ہم بڑے۔ دعائیں، مالک احسان تعریف ہم بڑھوں، ٹھیک ہوں۔ دعائیں خوش ہے۔ نا، تو تم نے چاہ کر چیز سے ہم۔ خیر ہے، بھی خیر۔ اب اچھا، جی، آ رہا تھے۔ گالیو۔ جی۔ اندر میں رستے ہیں، میں چورا تو اتنے میں۔ جی۔ بابے۔ کئی مارے؟ تیرے دس بیجا۔ جی۔ مواڑی سوری میں نہ روکی ہے، تو یا بندے کرا میں سائیں۔ خیر بابا، جو کار دے رہنی۔ ترا جی، آ رہا ہے۔ اللہ، اللہ جی، رسول پیدا کئی جی، یعنی لائق ہیں۔ پٹ جی ٹھاتی دے۔ بے شک۔ تینوں خیال والے سے۔ اللہ پاکا مار ہمر کے بزرگی دستا، ہر کے پھیری دستا، ہر ہندے کے روگا ہوں، کسے کے چف کنگا ہوں، انسان انشاءاللہ دعا بیگے۔ جی۔ تین کنگا بنا۔ تینوں خیال والے سے۔ مار مان دے میرے مردم من لگا دے بازیا۔ اور یہ لک کے احسان اللہ پاکا، اے برا سے مار نہ صحیح، تنگ بھی ٹوٹا ہے دا صحیح، بلوچ میں چوکا تے پابندے، ما ہر گیا گشونی۔ ماتے کسائیں براتیں، مری دراز بھی میں کار واسطہ۔ درست، درست۔ آن دیر میں آر گاتے تینوں خیال والستے، ہر گنے چوکے ما کرنی تمام صبر والی مردے، تمام اندام میں مردے، مہمانانی عزت کا، مہمانانی اگا میں عزت کا۔ درست۔ تینوں کہ ہمیں تو اللہ پاک لکے ایسا نے مان دیر میرے۔ مار تینوں ما جن ساتے چلاستے وے، ہدو آسو کو، پھیری آسو کو، درا دیا مردو نبی گئے۔ کیرے دا کرنا باز پر درا دیا مردو نبی گئے۔ کھے درا۔ باز پر درا بھی کھے درا بھی دا۔ 10 15 ایشی بلے کرو، تینوں خیال والی چیز نستے۔ جی۔ باندے بھائی مجھے بھی۔ نارے مرد تے سے درد ہوئے، تے ڈاکٹر پر تینگو تاؤں جاتا۔ اے، سے درد ہوئے۔ میں ڈاکٹر پر جبھی ہاؤ۔ تاؤں گندے ہوں۔ گندے وانی۔ چکت، مطلب، چکت سلا واسطہ۔ بلا شر، مرامی شر، پلی بے بختا شر۔ چپ پا دکا۔ نہ، نہ، شر گنو کے میرے کا، شر بھنگا ورگا، شر پانچ شر، شر علی روپے شر تو ایشی دے گئے تھے۔ تھئی ہے نمبر گانا۔ تھئی ہے نمبر گانا ہے۔ کھیا ورگا۔ مری تو ابھی ہماری پیدا۔ ہاں، ہاں۔ تینوں خیال والی چیز نستے۔ ماڑ ماندر میرے۔ دو روکے، دو روکے، رشے، جروکے۔ یک کس دنستے۔ چار میرو سے مرسیڈ میں ذرا پریشان شار نہ پک۔ نی جالا کی کہ شار پوری تکڑا بیتا، روپیہ مرتی۔ 4 روپیہ تک حیات کہدا۔ کل پیدا۔ کئی پیدا گئے؟ کل پیدا گا، دورو خار گا، آر گا مری من فون آکھنا گا تینوں خیال والے استے ہیں۔ کسے لوٹا ہے نہ گئے، کسے مار۔ پیری کمشن کیا آرتا؟ تا دوست دوار دا بنا یقین ہے۔ تا کس طرح نہ تا دوست دوار دا۔ اور دوزی کھاؤں؟ چھڑو کھنا گئے۔ دوزی کھنا گئے، پھولا گئے، مرد ما لوٹ گئے، ہمیں چینا گڑا۔ تینوں خیال والے استے ہیں۔ کلے مار والا کھنا، اور در قبرو ہوتا کر رہا۔ در قبرو۔ ہوتا کر ترا در پگی۔ مری اللہ مرشی در پگی۔ پائے، بانگ در پائے۔ اے میں ہوتا کہ، تو یہ دھوکے بازی، یہ دو نمبر ہے کار۔ میں ہوتا کہ تینے چلی، ٹھیک ہے نا؟ تو ہمیں بزرگ مردے نا، برو روڈ چھوڑ دے۔ اب اشار کیا میں پھر ڈس دادا۔ مری جے گوشتا۔ ہم مری یہ مرد بجے شریک ہے۔ ذرا ہاو، ہاو مرد چرس تو ہرندا میڈس پارا کنا، مرد یک ہے نا۔ شریک تو لاغر مرد ٹکڑو ہے۔ اوش ہاو۔ بس شریک نے۔ ابے مرد، مرد بجیا سمجھ کے حصہ وارا، پارٹی وارا، تبر میں تعریف آگا، مرد اور ادا کایا، ہر چی مرتا سمجھ کے کوٹو کوٹو کے۔ برات ما ہدو اکن ہاو مری درا بیگا۔ تین رشوخ کے مخلوط ہے، ہدو کنا نو کے۔ رشوخ کے۔ لیک وار زیادہ ہے نا۔ ماما نہیں ہے، ابے کا ضروری نہیں، تات کرے کو۔ چار میرو شما نشتے کس نشتے، مرد نشتے۔ اے مرد مسکا جرا مندر سلے۔ ترا تکلیف چے نستے۔ تمر دی گئے چون؟ تمر تو جے برا مت، کون خبر گا؟ دبا نے۔ دبا سے ڈاک ما کٹو کا۔ اے غریب نے لا۔ تب چاہے بیار بابا، میں منا سو کے دے گیف کا۔ آفیسر کے بیار دیش۔ چاہے بیار، میں بزرگ بھی چاہے دیش۔ تو تک چل درا برو، ماشا مریا نگر دے، چاہ دے، کل کن تک۔ مری یاد کرو، مریا میں نہ مشکل بات کرو۔ مری راگ دے دی کسے۔ ماڑ ماندر میرے۔ اچھا، دورو گلاو سو گو۔ خود دو ہے، ہندے آدینو کے ہر چھڑو واسطے۔ کو سر پر رنگو۔ پیرین ماشتا کو تینوں خیال والی چیز تم کو اور نبی گئے تھا۔ نہیں، اصلی منی منا فکاری۔ لازم پتا فیے بے اور یہ وڈیا مار تینوں ماکو لوٹائیں تا۔ جی۔ سیلا بوڑیا کشتو یا دشتار مر سرندا سیلا بکلیا۔ بابا تو چپ کرے تے نا۔ دروگا بندنا حق کٹو گا گول مٹو چپ۔ گوش دا مرشی گوش، منا بزرگی نیست ہیں۔ است نہ بزرگی۔ بزرگی دیست تو مرشی دیست، باغت بیت تو انشاءاللہ۔ تینوں خیال وال نیست ہیں۔ نہ چی پیری است، نہ چی زی، نہ چی مرشی، ٹھیک ہے نا؟ ہاں دیر میرا، اور نبی گئے تھا اولا۔ ہاں دیر میرا، میں خود بازے مال یار تو حیرت، تو 104 پس۔ 104 پس؟ کیا؟ بڑے، بڑے، بڑے مری گلا۔ چار پس۔ چار پس آیا پس۔ صدا، صدا گوشتا۔ چار پساں۔ صدا گوشتا۔ چار پساں مریانی چی 12 گو خان تینوں، چار راچی آگے تینوں کیا بنس۔ بازے مال، بازے مال تینوں کیا بنس۔ اشتکو کاٹ چا دینا، جوسا کرنا، بال گرانا، بال گرانا تینوں کیا بنس۔ یا اللہ، بال دینا، بال دینا، کڈی شوشے مرشی، یا لگا دا۔ دیکھ، مزہ نہیں لگا نا۔ ابا شاہ برتے ماتے سے دورو کامو دکھاؤ۔ تینوں خیال وال چی نیست ہیں۔ مال ما در میرے، ما دے مال کشانا تو آٹا در کب تو ہوستے، یا اللہ مرشی اور بیا۔ دب کر آؤ چالو بیتا ورنگ حال ما گوڑ دوار تنو تک سے زور تک سے روم دوتا را کان روم دوتا اس میں گنڈو بورے نا۔ چی بینگ برے۔ بتے لے کبھی تو چی بینگ آڑتے گو۔ تینوں خیال، تینوں خیال وال۔ را کان کو میں گنڈو بورا پھر مار رو، ماشاءاللہ مدد تمرے۔ مگر تو یہاں دے آ جاتی نو سے۔ اوے بڑی ماں دیر میرا گوٹیا سندھی ہے، سب بیت کا تینوں خیال وال نیست ہیں۔ ابھی زندہ تو مردا۔ دگا رو گئے تینوں خیال وال نیست ہیں۔ ہاں، شیا ما، ما جگاڑ کرتے ہیں۔ ہاں، اور پیسہ سب بیتا۔ پیسہ سب بیتا۔ مرد کا رو گئے تینوں خیال وال چی نیست ہیں۔ ماں دیر میرے، ما کدی تھا لوگ ہٹا وستوں تو زائفہ نے گرے گرے ہیں، ما کرتے ہیں، میں جذبات کا ما بازن جو سایہ تینوں خیال وال نیست ہیں۔ دو ٹولا کو جیرانا بار گئے تھے۔ ودا، اللہ اللہ کا، توبہ کا۔ بے بخت ترا دے میرے بھی، ترا دے قبر یار ہوگی، تیر کے نہیں جل دے گا۔ تو میرے نا، تو چھوڑے جلدی، سندھی درا نہیں تھا۔ مرتا کے مرتا درا کھتا۔ درا کھتا۔ اور لگا درا کھتا۔ اور درا کھتا، تو دانے درا کھانا، چونا کھانے تمام۔ آؤ، تمہارا چونا کھانے۔ ترا درا ہے نا، کشاید، تو کشاید نا زندہ کرنا، تو شونا کارے سے کھانا کا۔ تا سے بیگا چون، ترا چون بیگا نارے تمہارا۔ تو چاو کا صاف کا۔ تو دروگا بندنا، صرف دروگا بندنا۔ دروگا بندنا۔ تبرو مزوریا کا، دائے کا، ترا درد، مرد میں پرا میں۔ زید مستری گوشت کار ابا، است، بس گاڑی نا۔ برا، برا بزرگ یلا دست مرا۔ ہو دو سر کنا نہ کنا ہے۔ ہر چوٹ بکواس دان سر دو نے۔ تینوں خیال وال سندھی۔ اب سندھی آواز جو سا ہے، سندھی مرد کھڑو بھی تھا، تینوں خیال وال۔ کفن تو اچھا، ماں دیر میرے جنازہ کھڑو بھی تھا، گوشت یار ماما سوچو تھی ویس۔ تینوں خیال وال چینے اس نے گوشت ماں ٹھیک تھی ویس۔ مار نشتو لوگ اب تش، بازے مالے کشتش، تینوں کیا کہ میں یہ کشتش جائے، ماں دیر میرے دو روڑ۔ سچارے پس کشتش، تینوں خیال وال۔ چی یلا دے نے؟ چی یلا دے وا؟ تو خود مدفع کرا، غیر دے، تیجو کرا۔ تینوں خیال وال نیست ہیں۔ بے جسم بھائی، میں سمجھے نا۔ یا اندے تی، یا تینوں خیال وال نیست ہیں۔ وا سنگیڑ سا مخلوق جے تئی۔ من پوچھ دی، نا پوچھ دی۔ او دا، توبہ کا، توبہ کا، توبہ کا۔ نہ خانا توبہ، نہ خانا توبہ، نہ خانا توبہ۔ توبہ کا، توبہ کا۔ اللہ، اللہ کا ترا میرا یہ نہ خانا، نہ میرا، پر میرا دے، نہ توبہ دے، نہ خانا بس۔ ترا است چون بیگا، ترا ایک کر تو ملک میں تے چدن میرے۔ دو بھونڈو بال دینی اٹھائے۔ ہمیں واسنگ مخلوق جیتا مار لوٹا تشتی نو خیال والے سے، ما جب جذبہ پیش تو۔ شے وٹا ما شاہ وٹا واسنگ، ما مڑے تو تینوں خیال والے سے، بھونڈو سے واسنگا۔ تینوں خیال والے سے۔ واسنگ تو ہوڈا ما پتے، تینوں ہوڈا، ہوڈا گلوا نشت کو تینوں خیال والے سے۔ مخلوق تاہیر تھا، بازے مال یار تھا، بازے مال۔ لیکن نمبر یاد کے جو گاڑا واسنگ دے گا۔ واسنگ والا مقابلہ ہے۔ تو باز یہ ٹھڑک گئے۔ ایک کترا گوشتوں، چمکش۔ چمکش۔ ایک کترا گوشتوں، سایہ برات درجہ افتار دے۔ چپا کھا۔ چپ کرنے لگے۔ ہوتا کیا کڑبی؟ ہوتا کیا کڑبی؟ ہوتا کیا کڑبی تھی؟ باز عزت کرتی ہے، تو باز درو بستا تھا، مردم راگ دا، مری سنگت راگ دا۔ جب پولیس فون کرنا، مشی زیرہ نہ سکتا، نہ صبر کا۔ ٹھیک۔ مشی من صحیح کتے چلے، مردم فرام کا، مشی من صحیح تو میں تو پولیس والا کا۔ موبائل آئے، موبائل آئے۔ موبائل جب رکھنا۔ موبائل آئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر، ایک جعلی بابا ہم نے پکڑا ہے، تم جلدی ادھر پہنچو۔ کیا جعلی بابا ہے؟ تو من سے گولی چیئے، من سے؟ ہاں، گولا من نا۔ دروغ بندے نا۔ ہاں۔ مردم راگ دے گئے نا۔ ہاؤ۔ اولا سے جر پر داگ دیتے۔ اولا بات دو کھاؤ۔ چیئے کسے فائدہ ہے؟ ہاں، کا چلتے؟ ہمارا ہو تو باز کمر یا فائدہ چین کو تھا۔ تارا تار مڈی بعد ملتے نا۔ گنج ملتے نا۔ بستر دے، کڑ بھی، کڑ بھی، کڑ بھی۔ میں ہوتا کے، میں ابا ہوتا کے۔ زیر سر سے جا لیا۔ ابا ہوتا کے، اور گاڑی چالو کر کے چالو۔ اگر تیسرے سے پوچھتی ہے۔ زیر، زیر، درکا، درکا۔ دروغ آ جڑو بندے۔ درکا، درکا، زیر، زیر، زیر۔ سر جا کے کیا؟ سر جا، سر دور، دور کھانا ہے نہیں۔ مار بس دے دور۔